Mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'boi kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bôl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lăm trong yak năm hăm Kră Yang, tơdrong kĕ chơ̆n chang gô 'noh bơih minh tơdrong kăl tơpă đơ̆ng đon lui. Tơ'ngla pơgơ̆r ling lang băt hơdăl jơ năr 'lơ̆ng hloh kơ kon pơlei Sư. Mưh lăp, Sư ăn kơ lu bơ̆n mơ̆t lăm tơdrong chang gô ưh kơ trŏ wă pơm pơhiơ̆ trong yak năm lu bơ̆n, mă 'noh wă pơjuăt jơhngơ̆m lui gơnang, hơmet đon lui, păng tơgŭm lu bơ̆n băt kơnăl tơdrong tơdă 'lơ̆ng rŏ đơ̆ng Sư. Lăm tôm tơdrong, lu bơ̆n kăl kơ băt chô̆ kơjăp bơ̆n tơ Kră Yang. Năr 'nâu, năr mă 6 khei 3, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Jessica Teed hăm kơ̆l 'bai Chô̆ kơjăp bơ̆n lăm Kră Yang. Kĕ chơ̆n ưh kơ sĭ noh bơih nơ̆r mă inh juăt kơ yua wă tơ'bôh akâu jăn kơdih. Mă khan thoi noh, hlôi kơ đunh sơnăm kiơ̆ Kră Yang, yak hlôi kơ lơ tơdrong phara, inh rai băt kơnăl kơ kơdih kăl kơ pơhrăm iŏk tơdrong chang gô jơ năr đơ̆ng Kră Yang. Đei lơ wơ̆t lăm trong yak năm noh, inh hiong tơdrong kĕ chơ̆n, gơnang kơ jơhngơ̆m pran kơdih, păng pơm kiơ̆ kơdih. Kơplah lăm dôm tơdrong thoi noh, tuch luch ngăl ưh kơ thoi inh chang gô. Tơdah bôl kư̆m đei hlôi bơih kơ tơdrong 'nâu, hơbŏ lu bơ̆n ưh kơ đei phara băl ôh. Kră Yang ưh kơ đei layơ wă kơ lu bơ̆n arih ataih đơ̆ng Sư. Nơ̆r Kră Yang ăn kơ lu bơ̆n băt tơdah ưh kơ đei Sư, lu bơ̆n ưh kơ gơh pơm minh tơdrong kiơ. Thoi noh na Inh wă roi kơ iĕm mă nhen dơ̆ng. Inh thoi lĕ kơ tơm 'long, iĕm thoi lĕ kơ dơ̆ng tơ'bla sơdrai. Bơngai bu oei kơjăp lăm Inh, Inh oei lăm sư mơ̆n. Bơngai 'noh sư gô đei plei trem. Dah ưh kơ đei Inh, iĕm ưh kơ gơh pơm kiơ ôh. Yôhan chăl 15 trong 5. Chăl arih 'bok Abraham, adrĕch 'bok kơ đon lui, noh bơih minh nơ̆r tơ'blŏk khan chang gô Kră Yang ưh kơ trŏ layơ kư̆m 'bônh. Mă lei đei yua đơ̆ng tơdrong 'noh ling lang ba ăn tơdrong pŭn hiôk hloh kơ dôm tơdrong kiơ mă kon bơngai gơh tơchĕng pơwao. Kiơ̆ kơ tơdrong juăt kon bơngai, mưh wă pơkă băl tơdrong kiơ wă kơ kơjăp, sư pao anăn Tơ'ngla Kră Yang sư kơdih wă kơ đĭ đăng bơngai lui kơ nơ̆r sư. Kơplah 'Bok Kei-Dei pơkă kơ Abraham sơ̆, Sư wă kơ đe băt kơ Sư gô tơgŭm tơpă. Na Sư ưh kơ đei pao anăn bu nai ôh, yua kơ ưh kơ đei bu tih hloh kơ Sư. Sư pao anăn Sư kơdih đĕch. Sư khan kơ Abraham thoi âu: Inh wă tơgŭm ih tơpă. Inh gô ăn kơ ih đei lu kon sâu lơ. Abraham lui tơpă, sư chang gô truh tơ 'Bok Kei-Dei ăn kơ sư tơpă. Hêbrơ chăl 3 trong 13 truh trong 15. Chang gô Kră Yang ưh kơ trŏ minh dơnơ̆ng dơ̆ng minh 'bôt gô nơ̆r tơl tơwih đơ̆ng Sư. Mă noh bơih minh trong yak năm pơrơ̆ng kơdih, kơdih chă chă Kră Yang lăm tơdrong krao khan păng đŏk Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei, pơm kiơ̆ nơ̆r Sư lăm rim trong yak năm, wei kơjăp tơdrong hơmĕng, mă khan oei đei dôm lu tơdrong pơlong lăng tơ anăp. Mă khan buăl oei chang gô Kră Yang tơl tơwih nơ̆r lăm dôm tơdrong ayơ 'noh, tơdrong jang, hnam dơnŏ, jơhngơ̆m pran, lei kư̆m athei 'blŏk kơ chăl arih buăl kăl kơ đei chô̆ kơjăp tơ anih Kră Yang păng nơ̆r pơkă đơ̆ng Sư. Lu bơ̆n băt kơ minh pôm thŏng nan ưh kơ đei dơ̆ng chô̆ kơjăp lei gô hoch, mă khan lăp đak poh yă yĕ. Kư̆m thoi noh, tơdrong arih ưh kơ gơnang kơ Kră Yang kư̆m pơm kơ bơ̆n ngĭl ngŭl lăm tơdrong pơlong lăng. Kơplah lu bơ̆n gơnang kơ jơhngơ̆m pran kơdih, tơplih kơ gơnang anih Kră Yang, lu bơ̆n nhen thoi minh 'nu bơngai pơdơ̆ng hnam kơpal chôh, ưh kơ kơjăp păng 'bônh kơ hoch kơplah kial hơbŭt truh. Mă lei, tơdah lu bơ̆n pơdơ̆ng chăl arih kơdih tơ kơpal hơnă tơmo kơjăp, noh bơih Kră Yang Yêsu păng nơ̆r pơkă 'lơ̆ng tơpăt đơ̆ng Sư, na mă khan kial hơbŭt đei tih, kial đei tih thoi yơ, lu bơ̆n oei dơ̆ng kơjăp lăm tôm tơdrong. Kơthơ Hêbrơ đei chih kơ minh khul bơngai lui oei tơ'bơ̆p hăm tơdrong gơ̆p pơm kơnê̆ dêh, păng gô đei achăng tơdrong lui ngeh. Bơngai chih kơnhăm truh kơ tơdrong tơpă, păng trŏ kơ lui gơnang đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Kơplah Sư đei iŏk kơdih Sư na pơkă wă pơkăm nơ̆r pơkă. Yua kơ ưh kơ đei bu kơjung hloh kơ Sư, na nơ̆r pơkă 'nâu rai pơthim đei tơpă kơ tơdrong 'lơ̆ng tơpăt đơ̆ng Sư. 'Bok Kei-Dei pơkă wă tơgŭm bơ̆n tơdrong noh. Sư pao anăn Sư kơdih hloi, na bơ̆n băt kơ tơdrong Sư pơkă noh, Sư ưh kơ gơh lê̆ ôh, yua kơ Sư ưh kơ lah hơlĕnh. Thoi noh na lu bơ̆n mă kơdâu kơ'nơ̆p tơ akâu Sư, bơ̆n băt kơ Sư wă tơgŭm bơ̆n tơpă. Tơdrong bơ̆n chang gô noh, thoi lĕ kơ bơ̆n chĕp khêl pĕng akâu bơ̆n, yua kơ bơ̆n gơnang kơ 'Bok Kei-Dei mă oei tơ plĕnh ti. Hêbrơ chăl 6 trong 18 păng 19. Buăl hăm đei hlôi tơ'bơ̆p kơ dôm lu khei năr chang gô ưh? Buăl hăm 'bôh kơdih rai hiong tơdrong kĕ chơ̆n ưh? Athei 'blŏk kơ kơmĭl đơ̆ng lu adrĕch 'bok kơ đon lui. Lăm lu sư, lu bơ̆n pơhrăm iŏk tơdrong hŏk gĭt kăl 'noh. 'Bok Kei-Dei gô pơm pơkeh nơ̆r pơkă đơ̆ng Sư lăm jơ năr 'lơ̆ng hloh, păng khei năr chang gô ưh kơ trŏ kơ pơhuach. Mă noh bơih jơ năr wă kơ pơhrăm băt kơ tơdrong kĕ chơ̆n, pre hơmet đon lui, păng năm jê̆ 'Bok Kei-Dei hloh. Yă Sara akăn 'bok Abraham, mă khan hiơ̆ kơ đei 'lơ̆p păng sơnăm đĭ 'lŏ, mă lei yă lui ngeh Tơ'ngla pơkă hăm sư 'noh bơih 'lơ̆ng tơpăt. 'Bok Kei-Dei ưh kơ hiơt nơ̆r pơkă đơ̆ng Sư hăm lu sư, păng Sư tơl tơwih nơ̆r hăm bơngai kĕ chơ̆n chang gô. Abraham kră pă kĕ dang lĕ kơ lôch bơih. Mă lei 'Bok Kei-Dei ăn kơ sư gơh pơjing lơ kon sâu, dang sơnglŏng tơ plĕnh, dang pơlao chôh tơsĭ, pă bu kĕ jô̆. Hêbrơ chăl 11 trong 12. Inh hlôi đei bơih kơ tơdrong 'lơ̆ng tơpăt đơ̆ng Kră Yang, kơplah yak hlôi kơ dôm lu anih teh rĕng kro đơ̆ng tơdrong arih. Inh rơih iŏk yak năm gơnang kơ Kră Yang lăm dôm lu khei năr pơmat tat hloh, păng chă 'bôh tơdrong hiôk hian tơ anih 'noh. Inh rôp kơjăp nơ̆r pơkă đơ̆ng Sư, nhen thoi lĕ kơ bơ̆n chĕp khêl pĕng akâu bơ̆n. Yua kơ thoi noh, mă đei yak hlôi kơ anih lôch, inh kư̆m ưh kơ hli tơrơ yua kơ băt Kră Yang oei hơdai inh. Mă khan buăl kư̆m oei hlôi tơ'bơ̆p dôm lu khei năr chang gô thoi noh. Mă khan thoi yơ, inh đei nơ̆r pơma roi kơ buăl athei lăng tơ Kră Yang păng sơng iŏk chô̆ kơjăp kơdih lăm Sư. Yua kơ băt Kră Yang bơih 'lơ̆ng tơpăt păng trŏ kơ lui gơnang kơ chăl arih lu bơ̆n. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang bơih 'Bok Kei-Dei 'lơ̆ng tơpăt. Kră Yang ơi, kon bơnê kơ Kră Yang, yua kơ Ih ling lang thoi lĕ kơ chĕp khêl pĕng chăl arih kon. Anih mă kon chơchă 'bôh tơdrong hiôk hian păng gơnang lăm tôm tơdrong. Lăm trong yak năm kiơ̆ Kră Yang đei lơ tơdrong pơlong lăng, păng kư̆m đei lơ jơ wă kơ kon hlôi mơn đei Ih. Apinh Ih chông anhăk kon rim trong yak năm, ăn kơ kon tơdrong hiôk chơt, tơdrong hiôk hian, păng minh đon lui kơjăp wă gơnang kơ Sư lăm tôm tơdrong. Kon kŭp kơ̆l krao khan lăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Mưh lăp Kră Yang dan lu bơ̆n lăm tơdrong chang gô, wă kơ lu bơ̆n băt chô̆ kơjăp kơdih lăm Kră Yang. Athei ăn jơ năr chang gô ưh kơ sĭ noh bơih jơ thĕng hrĕh lăm trong yak năm, mă noh bơih tơdrong apinh gĭt kăl kơ jơhngơ̆m rim 'nu lu bơ̆n. Lu bơ̆n hăm đei tơpă 'mêm kơ Kră Yang ưh? Lu bơ̆n hăm tơnăp lăm tôm tơdrong jang Kră Yang pơjao kơplah jơ thĕng hrĕh 'nâu ưh? 'Nâu kư̆m jơ gĭt kăl wă rim 'nu lu bơ̆n wơ̆ 'lŏ lăm đon lui, wơ̆ pran lăm pơhngol, păng mơn hlôi kơnăl kơ dôm lu nơ̆r pơkă đơ̆ng 'Bok Kei-Dei lăm chăl arih bơ̆n. Kơplah dôm jơ thĕng hrĕh lăm chăl arih, athei chô̆ kơjăp kơdih ling lang lăm Kră Yang, mă khan hơđơ̆ng dah kial hơbŭt. Lei ưh kơ đei kiơ gơh tơlơ̆ lu bơ̆n lĕch hlôi đơ̆ng Tơ'ngla 'mêm mơnat kơ bơ̆n. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.